Desa Silatong beserta jajaran, Bapak Imam, Khatib, Bilal, Garim, Rubiah, dan BPG beserta anggota, Ketua Pemuda-Pemudi, Remaja dan Remaji, tokoh masyarakat, Bapak Ibu, Bapak Haja, Bapak Haji, Ibu Haja, dan para ulama, para ustadz dan ustazah sebagai guru rohani kita untuk menasehati kita, mendidik kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat, para orang tua, dan wabil khusus panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada kesempatan ini, kita menghormati undangan panitia. Nah, mungkin dari Bapak Ibu, dari ustaz-ustaz, dan seluruh undangan yang hadir. Seperti biasa, kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kesempatan dan kesehatan, sehingga kita bisa hadir untuk memperingati Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Karena diperkirakan Ramadan malot ne dekah. Kurang lebih tanggal 13 bulan 4, hari Selasa akan datang. Nah, kita akan melaksanakan puasa di siang hari bulan suci Ramadan. Namun sebelumnya kita berselawat kepada ruh Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim. Hadirin yang dirahmati Allah, Isra dan Mi'raj, nah, enda kita peringati hampir setiap tahun. Kadang-kadang telu kali dalam sada kampung. Bahkan lot lima kali. Masjid, musala atau dayah, TPA atau pesantren, wirid Yasin ibu-ibu, wirid Yasin bapak-bapak. Enda lima kali dalam sada kampung kadang-kadang memperingati sejarah Isra dan Mi'raj. Bahkan kita hambing, aku hambing di kampung Silatong en enggo dua kali baen. Nah, di dayah bakken di masjid. Tentu lot manfaatna. Tentu lot manfaatna. Jadi salah satu manfaat kita peringati Isra Mi'raj enda, Bapak Ibu, ulang kita anggap peringatan Isra hanya seremonial atau hanya karena biasa dilaksanakan. Tapi tujuan Isra dan Mi'raj pertama, Bapak Ibu, supaya bermanfaat untuk kita contoh atau kita teladani dari kejadian-kejadian yang dialami oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulang hanya kerna Isra daweh nginen, ise mang penceramahna, Polan, roh mang aku. Saudara ko, bon dumari ise penceramahna, si Pulin, roh angkeku. Ya. Enda seolah-olah kita hadir hanya kerna penceramah, bukan kerna menambah amal ibadah. Padahal tujuan utama kita memperingati Isra dan Mi'raj untuk menambah ibadah. Supaya bisa menambah ibadah, Bapak Ibu, salah satunya kita contoh, kita teladani dari kejadian Isra dan Mi'raj. Dah, supaya jadi ibadah. Kade yang perlu kita contoh? Pertama, Rasulullah sebelum diisrakan oleh Jibril membelah dada Rasulullah. Setelah dibelah oleh Jibril dada Rasulullah, kemudian dibelah jantungnya. Setelah jantung Rasulullah dibedah oleh Jibril, maka dicucilah oleh Jibril dengan air Zamzam apa penyakit yang lot di dalam jantung Rasulullah. Kade penyakit? Pertama hawa, kedua nafsu, ketelu dunia, keempat setan. Idi mo penyakit di dada Rasulullah dicuci oleh Jibril dengan air Zamzam. Enda contoh mi banta, Bapak Ibu, kita pe lot penyakit hawa nafsu. Enda nan puasa, siap asar laus mi Simpang Empat Rimo, lamun lot deng kade merwarna tokor. Padahal kadang tepung rigu ngo, tepung terigu, cuman kerna warnana beda, si mbarana sebungkus, si meratana sebungkus, si nggersingna sebungkus. Oda kita etoh kalak si sapo pe tengah belek mang le cimun gulaina. Habis kepeng, waktu mebuka, paling lot mo dua gelas isina kita inum bak bertekta en. Siap keca dua gelas, tambah nakan sekali metambuh, kopi segelas, enggo mulai teridah urat bertek. Akhirna cimun si tengah belek si kena gulai ndai, capak. Mike? Capak. Gara-gara kade asa capak cimunta ndai? Kerna hawa nafsu, enda mo. Asa manfaat peringatan Isra Mi'raj, cuba puasen nan kurangi hawa nafsu. Kurangi hawa nafsu, enda pantang kade katu nina, balik pintu terus digantungken i. Asa ulang buat anak. Delima mengkel, delima pelestiki, galuh tengah tasak, galuh pelestiki. Hanya niat pebukaanku nahan en. Padahal mula enggo kita mebuka, bage ceritata ndai, lae segelas, nakan sekali metambuh, tambah ulang pangkat sada piring, enggo mesurung. Tapi tole deng nan tambahna i. Jadi oleh kerna idi, Bapak Ibu, perlu hawa nafsu en dikurangi. Dunia setan dikurangi. Kune maksud mengkurangi dunia setan? Apakah salah kita beak? Apakah salah mbelang kebunta? Apakah salah ndatas pangkatta? Oda salah. Tapi ulang gara-gara kebun, ulang gara-gara harta, ulang gara-gara kepeng, sehingga ibadah kurang. En kadang-kadang sawit ngo nan 2 ton, toke madeng roh, enggo meluhur, peah pema-pema toke tading luhur. Agi sumbayang lebe gembar sawit ndai, kune nopan. Embah musella, embah pelestik, embah olis, mema-mema toke roh, luhur lebe. Gembar sawit i, ise no menggerano, mella suci ngo. Eno dak. Telpon toke, dike kam toke, aci ma kuroh en, toke pe tuju mang, habin mbue pa na langganen, na lambat ia roh. Luhurta tading, asarta tading, sikan roh toke, enggo teridah podana i angka kilo. Enggo senja ia roh. Begidi timbang sawit, enggo pe medetek, tambah deng ada tandana i. Yah, gia odana i. Mella enda oda lot tokena begidi. Lot kira-kira ibu-ibu enda en? Oda lot en. Enda mende. Medosa dah, Bapak Ibu? Medosa. Kita kurangi timbangen, kita tambahi timbangen tanpa rido. Tanpa senang ate, antara si medea bakken si menokor. Jadi makana, Bapak Ibu, asa ulang medosa, terkadang enggo lebih timbangenna, kataken mi si tukang tokor, kuijinken be, katana ninta. Atau mula kita tokena, kita kataken mi si dasa sawit, lebih mekurang dah be. Terkadang timbangenna lebih, ijinken. Asa ulang meretong numar di hari kiamat. Oleh si dasa sawit, kuijinken be, meradu menahang kita. Nah, mula begi jadi. Kira-kira bisa mang nan begi dikerajoken e? Begi si malap kidah. Oda aku si penuh. Enda, ibu-ibu. Kita harus lebih meku. Karena, Bapak Ibu, perlu kita sampaiken bahwa di hari kiamat lebih sulit kita numar meretong daripada dunien. Lebih sulit. Jadi si menokor bak si medea harus sadar. Oda hanya si menokor keca sadar. Si medea pe perlu sadar, Bapak Ibu. Huni jaman dahulu kala, lot sada kalak, kalak kaya raya. Ia mbiar dikubur kerna ditanya oleh malaikat Mungkar Nangkir. Pesanna mi anakna, "Pauka, mula meninggal aku nahan, pitu berngin di liang lahat setelah ditanem aku, usahaken ada gia imbangku." Kerna menurut hadis Rasulullah, mayit enggo keca dikubur, pitu langkah setelah ditalkinken si menalkinken laus menadingken babo kubur, maka roh malaikat Mungkar Nangkir mengkise mayit. Jadi usahaken lot gia imbangku di dalam kubur. Pitu ari pitu berngin, bang kade nina gajina, Pauka. Mbiar aku, Pauka, mi malaikat Mungkar dan Nangkir. Akhirnya, Bapak Ibu, singkat cerita, meninggal mo si yang kaya raya ndai. Begi setelah enggo meninggal, diurus fardu kifayah oleh pengurus. Mulai semenjak dimandiken, sampai mo ia dibalut, sampai mo ia dikapani, sampai mo ia disumbayangken. Kemudian hendak ia dikebumiken, mekata mo pak uka atau anakna, "Pak Imam, ulang lebeken tanem apakku en." Kune pana? Lot wasiatna. Kade wasiatna, pak uka? Nina, mula enggo ia dibengketken bagas liang lahat, mulai semenjak siap ditalkinken, kemudian sampai 7 ari 7 berngin, harus lot imbangna. En pe Pak Imam, ulang lebe kebumiken apakku en sebelum kutulus lebe imbang. Kutulus lebe imbang. Enda bela mehirang-mehirang, tapi ulang ribut dah. Model kode ambing. Nah. Akhirna kata Pak Imam, mula memang mentulusen mo deng imbangna, kami balik kami mi hapo. Kami si ende ni ada poda merkesempaten untuk jadi imbangna. Kerna imbang mayit di dalam kubur. Tulus. Dalam sada kampung i, ada poda bersedia untuk jadi imbang bapakna di liang lahat. Namen kode ambing mo ke, si kinanna nan, sodana tole, kipi do tole nan. Tulus kampung yang lain. Oh, tak tuan, tak tuan, kade usahamu? Kade poda beh. Tama kona mo usaha? Mbelin gajina. Kune gajina? Timbang badanmu, senilai badan berat badanmu i, maka ditimbang emas, imo bamu. Lot 60 kilo berat badanmu, maka 60 kilo emas bamu. Kade kerajo pana? Kerajo mudah. Mangan, medem, merukok. Dike lot usaha begi? Ranah kubur apakku. Begune carana, tanem keca apakku, di belakangna mo kona. 7 ari 7 berngin. Imbangi apakku i, kerna wasiatna mula enggo, maap kata, masuk mi liang lahat, lot malaikat Mungkar Nangkir menanya mayit. Imo mbiar bapakku. Ia enda enggo ia meninggal. Bagenden enggo siap kena sumbayangken, menulus imbangna maken seminggu di bagas kubur. Mula tama kam, kutimbang badanndu, semasa berat badanndu kubere emas. Imo upahna. Mengakapken belgahna gaji, tergiur si upahen en. Nda minta maaf dai si lot upahen kerajona. Wah, nda minta maaf. Mula menurut seberat badanta emas harga ongkos badan usahanta, ya, enggo beak kita. Rata-rata jelma 50 kilo berat. 50 kilo. Ulang mbue harga emas bagenden, mula menokoh kali 830 sambing. Ya. 60 kilo, 50 kilo, segeram hambing 830. Wah, oda ne tanggung i, seon berarti 8 miliar 300 juta. Seon. Ya, lebihin pada. Pokokna, enggo beak mo pala indai. Enggo beak? Enggo beak. Kata mo si daholi ndai, mula bagen ngo katu usaha, seminggu keca dapet 50 kilo emas. En pe lakon ata tuan mengimbangi bapakmu di kubur, mepekat kami lebe ba orang kunina. Mepekat lebe ba. Ima enda contoh mi banta bapak-bapak. Contoh mi banta ibu-ibu dalam sejarah en. Setiap kade pe urusen bang lako meruntung atau rogi, perlu mepekat suami istri, perlu mepekat. Dan kadang-kadang malot, lot tanoh diai, oda mepekat nenge, lot emas buat sambing mak bekasna nai, taruhken mi ajo-ajo, oda mepekat. Akhirna balik kena ajo-ajo nai, enggo mesoal, kebiaren merubat, mula si bang mesoal ngo keca bang 3 bulan. Si malot mende merubat. Maka perlu mepekat. Ulangken tingkat menokoh atau medea, tingkat lako menasakken pangan hambing perlu mepekat. Enda lako megang kita en. Kadang sebagian daholina, oda bana si mpiher-piher. Kade bang kue bainken, bapak puka, kita megang en. Cocok bamu bubur bage kacang ijau. Panganen en, nggo itoh lobang bapak anak ndai, iberekken bana pangan mekerus. Sudahna nggo-nggohna mekecak. Kami bebo, perlu mepekat dalam segala urusen. Mungkin siap sumbayang Isya tengah mangan, enggo besuh, roh mo lakina ndai ikatakenna mi istrina, umak pukak. Aku kerajo ten kakap lelako puasen payah ngo da, sengit. Mahal ngo tuda harga sawit, kita sebatang pe oda sawitta. Mahal mo gunu oda lot. Jadi en be apa? Nda umak pukak, ndai si aku anak si beak isi enggo meninggal apakna i, oda surung deng tanem. Bisa ku dapet sebasa beratku emas, berena bangku timbangen badanku en emas. Tapi lot usaha. Ya, mula begi ueken bapak pukak. Ha, ue. Ya, biasa mula enggo kecelako mehasil, ya inang anak jarang ngo menulak i. Ueken hambing bapak pukak, jarang ngo begi longen i, ikecaloti. Ya ulang da, pikirken lebe. Kade itohko usaha. Usaha mengimbangi bapakna si meninggal idi bak liang lahat. Yah, mula begi ulang bapak pukak, mate mang ko nanen. Nah, kan? Jadi pertimbangen-pertimbangen. Ma? Ya, tapi bagen mo hasil belenna. Semasa beratku ditimbang, maka diberek bangku emas. 7 ari, 7 bongin, kecak siap hendi nai beak kita en. Mula sibatan no rimo ngo, ya, tetokoh kita ngo 15 meter i. Agi oda begi apa pukak. Ha, akhirna lambat mo ka i medem. Enggo pe jam-jam tengah 10 bagen, oda deng bisa medem. Ha, memikirken untung mbelen. Untung mbelen. Sedang lako mejagal naing bulan puasa. Gongken ngo subuh dalanen i, apalagi no enda no, beak serempek no lah. Agi oda begi apa pukak, kata istri. Mula enggo ngo mang cocok kona, ha, kira ko mang oda nahan menjadi mudarat mi badanmu, bisa kita ueken hambing kerajo i, tapi lot syaratna empat. Nah, insa deberu mella lot ajarina kita, mella lako si mendena patih. Mella lako si mendena patih. Oke, toh ke bapak-bapak. Tegede lot nan deberu, enggo subuh ngertina kita, subuh, subuh, keke terus. En deba lot begi enggo kecai ngerti bah inang anakna subuh-subuh, dah ku urusenmu ni nano. Ya. Mella ade min urusen, dosa mo tuba bainken kopina. Dosa mo sisaken ulisna mak gelupur ye. Bebo dah. Mella si mendena jadi patih daho. Toli. Syaratna empat, bapak pukak, mula enggo begi usaha belgahna gaji semasa beratmu emas. Pertama, bapak pukak, mbelang bain bekasmu. Di belakang raja bak liang lahat i, paling malem giak 2 meter kali 2,5 meter di atasna. Asa bisa ko duduk, bisa ko cender, bisa ko galang. Cocok mang. Kata si daholi ndai. Yang kedua, bapak pukak, belanjamu cukup. Bak belanja nami tading. Ulang nan kona ade merasa akap kona, minum-minum kopi ko, merukok ko, taboh akap kona, kami mak mangan. Cukup belanja kami bak belanjamu. Jadi. Kataken sigen mi anak si beak i, si meninggal apakna i. Yang ketelu, bain tali babona i mi teruh. Jika posok kesahmu, tegu senentap asa kami kurak kona. Ndak ulang mang ko pak pukak toh mate bapak pukak. Bo. Yang keempat, nah, persyaraten yang keempat asa sekel ko giak dapet gaji mbelgah begi, usahaken leben bayahna pada malot deng kerajo dikerajoken. Mula tamanan begi anak si mulih ndai, ueken hambing. Tapi walaupun begi bapak pukak kona mepikir, kerna badanmu ngo, dirimu ngo, kami kune mo. Enda terenget kade meretong antara sesama kita manusia. Ya. Enda ade pangkalna ndai enget meretong. Akhirna Bapak Ibu jengkas-jengkas roh mo anak si beak si meninggal bapakna ndai, dahi mo tak tuan en. Assalamualaikum tak tuan. Kune bersedia ko mengimbangi bapakku di liang lahat, seminggu dekahna. Honormu, gajimu, semasa berat badanmu emas. Sedikit berat badanmu, lot 50 kilo, bamu emas 50 kilo. Kade dok si tak tuan en ndai, o anak almarhum. Ue ngo aku hasil musyawarahku bakken istriku, tapi syaratna empat. Engkade. Mbelang bain kam bekasku, ko mendokken. Kune agak ndu belangna. Baru cukup belanjaku bak belanja anakku tading, piga perlu. Oda ngo perlu no. Diantan-antan en, biasa kin tes inumenmu susu bain. Biasa kin menggolong, kona biasa rukok pucuk, bain no dosa menggolong, rukok kade nimu. Kompormu lengkap, Cosmos-mu lengkap. LPG lot. Belanjamu bak belanja inang anakmu pang piga. Mbueng tading harta bapak dako en, amanah bapak en kami laksanaken, tama nai enggo gia. Nah, idi mo dap, syarat yang kedua. Syarat yang ketelu, lebe bangku ongkosku. Jadi, timbang kin badanndu. Ulang nahan dah badanndu bulek bain kam kutimbang, bain kam batu bentingndu. Mampu kam membentingken berat 20 kilo batu, bain bentingndu i. Pokokna kami bayah. Bage mo merasana anak si beak ndai. Penting amanah kan tuanna dilak. Yang keempat, bain tali mi teruh babona i. Jika nan mak aku tahan, kutegu tali, tupak aku rudu-rudu. Jadi, kade hambing bain kam syaratna, kami setuju. Sekel nai kam giak imbang bapak kami liang lahat seminggu. Enggo-enggo mo mella begi, cocok. Akhirna jumlahken belanja, timbang badanna, berek bana emas. Menjejagan inang anakna. Inang anakna mak tepedem di babo bumi, menjaga emas ndai, ia pe memproses mo ien. Madu oda medem. Inang anakna memikirken toh giak toh siap seminggu, asa toh dea emas, tokor tanoh bakken kuta rami. Beak terus en, begi mo kekali. Ya, kita kan kadang-kadang asa bage si singkat etongenta kuli kurang mbueng kepengta. Percaya kene Bapak Ibu, teridah mo kita moto-moto. Moto ne idok kaltu, kadeng poda. Coba lah beak ngo. Begeken keno ceramah eno, laus ke mi Jakarta mengkade ndeno. Jadi akhirna enda isterina meretong sambing. Langgo siap nan 7 ari 7 berngin. Ro mo bapa anakku kubur nai. Kami dea mo masih lebih 50 kilo enda. Kami tokohken mo nan tanoh. Kami bain mo hapo, begen belenna, begen buena, begen hebatna. Mekekali. Lamun ise deng tukang kusoi, ko pukak kune. Hapo sekian belgana, sekali ongkosna. Lamun lot deng dike bekas rami kusoi, ise deng lot medea tanoh kusoi. Kerna kepengna mbue. Kepeken begi enggo masuk bapa anakna ndai, sesuai menurut perjanjian mbelang bekasna, belanjana cukup, merukokna lot lengkap, nakanna belanja cukup. Begi mukah ditimbun, merukok deng ia i, duduk deng ia i. Begi ditalkinken mayit, duduk deng ia i, merukok deng ia i, minum kopi deng ia i. Pitu langkah laus si tukang talkinken babo kubur si beak ndai, ro mo malaikat Mungkar bak Nangkir. Begi kecaroh, "Assalamualaikum." Biasana si Mungkar Nangkir enggo kecaroh tengenna mayit, en tengenna si belakang mayit tengah merukok. Cakon en mekade no ko merukok en? Begi mo buena mayit kami kusoi kahia nai, oda lot ise belakangna merukok, en kam merukok no. Kade kerajondu dunia? Ya aku be kerajoku upahen. Encam inden? Ya upahen mang. Ya. Dunia upahen kade pana ko? Rupana ien kerajona muat seban. Muat seban, potong-potongna seban, cinarna, berkesna, deana mi kalak. Dapet kepengna, tokohna belanjana. Imo ceritaken aku be, malaikat, kerajoku sade muat seban. Encam bak kade buat ko? Bak kapak. Kapak i dike nai? Ya, kubuat mang seban. Seban ise menuan? Milkem bana. Tanoh ise? Tanoh kalak. Pido ko mang pana ijin? Patah sepatah malot. Ya, cekune no mo mengido seban. Kerna nggeluh ngo batang sakup deba ndai durun juma kalak, ola mungkin tiap kali muat seban dipido. Akhirna ditanya oleh malaikat Mungkar mo si menjaga mayit ndai, sampai 7 ari 7 berngin urusen kapak si sada tama poda selesai. Pe adike nai kapak i, kudeaken seban setelah kutabah seban i ise menuan, milkem bana, milkem bana ia tanoh ise. Kemudian enggo tanoh ise, tepapeki ko ia, oda kah keberaten seban si nggeluh tabah ko menjadi mate. Dikuso oleh malaikat Mungkar 7 ari 7 berngin, medem mak sempat, merukok mak sempat. Akhirna enggo cukup target, 7 ari selesai poda sada kapak ndai. Padahal hasil dari keris panasna. Enda ulang ko mada tahu tak tuan, kata malaikat Mungkar, numah setelah kona meninggal dunia kukise ko balik tentang kapak en nina. Sada kapak i selesai poda seminggu. Akhirna enggo cukup seminggu ro mo ahli waris daripada si anak si mulih ndai, kurak. Tengen mo si tak tuan upahen ndai enggo bage belagen. Seminggu oda mangan. Enggo bege belagen, pingsan, mabuk nasi. Kekeken kalak mo ia, oda mo ia sadar. Asa dapet jadi pelajaren mi banta, Bapak Ibu, lama-kelamaan sadar mo ia. Begidi ia sadar, "Demi Allah, kaum beakku," nina. "Begi mo buena ongkosku semasa berat badanku emas soh 50 kilo. Sementara kapakku hasil keris panasku dipertanyaken oleh malaikat Mungkar selesai poda seminggu. En pe meninggal aku balik," nina, "kusona aku en. Ada poda deng selesai kujawab. Apalagi emas 50 gram en. En pe kaum, masa mo ate ke anak almarhum, emas si bereken ke bangku upahku i enggo kuterima, dan masa ate ke deaken ke emas i, bereken mi pakir miskin, bak pembangunen-pembangunen bekas agama. Oda terpertanggungjawabken aku numar i," nina. Akhirna oleh isterina, "Kune ngo apa pukak," nina. Ia enggo mengkaliken piga ongkos hapo, sekade enggo tanoh deba sibelang kute i. Sementara en bapa anakna sebiji poda ia tama menerima. Karena mbiar ia mempertanggungjawabken. Yang kita maksud en, Bapak Ibu, mula tekeder mo aku toke kene. Enggo 100 kilo, maaf kata, kilo idi medetek. Kutambahi deng setandan nai, maka oda izinken sidasa sawit. En numar main urusenku di hari kiamat en. Mula oda diizinken oleh sidasa. Maka Ibu-ibu, Bapak-bapak sidasa sawit, tekeder aku menokor, mula lebih izinken gambing mo, Ibu-ibu. Cocok? Oda ise mengaloi. Untung oda aku menokor sawit dah. Mela mak buangen. Ah, mana kupaham lah kam bau teh. Mula oda diizinken sidasa sawit, ya. Enda mo, aku si menokor sawit ndai. Numar di hari kiamat, i kecah urusenku i. Daripada mbue su urusenku, Bapak Ibu, ya izinken mo. Bage umpama aku mejagal gula. Tekeder kene menokor sekilo, dok ndene, "Sekade, Ustaz?" Kudokken hargana 12,5. Harus sekilo idi 10 on. Mula sekilo piga on, Ibu-ibu? 10 on. Jadi tekeder kurang dari 10 on, en menjadi utangku en mi kalak si menokor mendokken sekilo. Agi kune ngo, Ibu-ibu, asa ulang aku merutang mula medea gula aku? "Ustaz, sekade sebungkus gulamu?" Nah, 6.250. "Mula dua bungkus, Ustaz?" 12.500. Mula mebungkus dokken ndai, oda aku medosa i. Imsa mula kene menokor gula bangku, tekeder aku mejagal gula, ulang dokken per kilo. Pebung? Paham, Ibu-ibu? Ya, oda jadi. "Sekai setengah?" nina, no, oda jadi. Paham ke, Ibu-ibu? Asa selamat kaumta, mula mi pekan kene menokor gula, ulang dokken per kilo, tah kurang ngo nan onna. Agi kune ngo? Kataken per bungkus. Kai sebungkus? Mula memang kita kira malot soh 10 on sekilo. Nah, memen kode ambing kene mehidang. Mula ma bahaya kita nanen, meretong. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Siapa orang yang berbuat akan amal kebaikan seberat sayap nyamuk akan diperlihatkan padanya. Siapa orang yang berbuat amal buruk seberat sayap nyamuk akan diperlihatkan padanya. Dilah oda ne bisa mengilah. Oda ne bisa ia membuat-buat cerita. Kerna dilah oda mefungsi di hari kiamat, Bapak Ibu. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Pada satu hari mulut akan dikunci, kedua tangan akan berbicara, kedua kaki akan menjadi saksi di atas apa yang kita kerjakan masa alam dunia. Oda mo fungsine nge babah. Hanya tangan, arti tangan amal ibadah, si mengkerajoken imo mengaku, mela basa kampong, si munekken imo menulusi. Ia munekken, ia menulusi. Maka harus hati-hati kita, Bapak Ibu, supaya ulang malot izin antara imbangta bersangkutan. Samalah jual beli, si mendena mula kita pe si mejagal, siap kerja sibayaren, lebih mekurang dah be izin. Baik, kemana kepengna, mela lot kepeng pecah. Oleh si menokoh, sama-sama be. Kira-kira lot mang pernah begi kita kerajoken, Bapak Ibu? Nah, cuma senang ate. Lebih mekurang dah, be? Jadi mekurang dah kade. Meradu izin. Ya oda dah be, Ustad, bari nai, oda pernah begi kami bain, kune mo caranen? Leh katu. Nggo mo, pokokna mela tuangina kecalap. Enggo telanjuh. Bari lot bensin, kata aku lako usalli fardu Zuhri. Tapi begi aku usalli, minak begi dok kalak. Tapi nina pidona seliteh. Oda soh seliteh, Ustad. Kune mi, ia enggo laus. Kudokken pe pido izin si kurang ni, mane kutandai. Kalau begi, kalak Subulussalam no kepe menokoh minak ndai. Pidona seliteh, agakna 10.000, kepe oda soh seliteh. Waktu menukat kita tuang kepe lot agak sejari. Ia kalak Subulussalam kita tandai, poda waktu menokoh minak, waktu usalli fardu Zuhri kah ia ngo. Oda sanga mido izin, Ustad, oda sanga lebih mekurang ningku, meretong menubah di hari kiamat. Kune carane? Carana dua. Pertama, minta taubat, arti taubat ulang ne begi bain. Dan yang kedua, perbanyak ibadah, asa numah ibadahta mo bana. Menambahi kekurangan si ditokoh ni. Paham? Kita numah begi dah, Bapak Ibu. Meretong kita mula tekeder lot, oda izinkenna barangna banta. Amal ibadahta mo bana. Mula malot lot amal ibadahta, dosana mo banta. Asa numah tekejut ngo kita. Oda pernah kakak kukerajoken be, tapi lot no dosana bage ninta, kepekken lot hak kalak malot izinkenna. Hati-hati, Bapak Ibu. Maka mula enggo telanjuh, maka minta taubat. Enda yang perlu kita teladani. Suciken ate. Suciken, ulang lot moyang ate, ulang lot mencek ate, ulang lot benci, ulang lot iri, ulang lot dengki. Apalagi tekebuh, arti tekebuh sombong. Oda hanya dilarang Allah sombong sesama manusia, termasuk sombong kepada Allah. Wala tamsyi fil ardi maraha. Jangan kamu berjalan di muka bumi dalam keadaan sombong. Ulang sombong. Patang, maaf kata, metambuh mangan sekali, sekali mangan. Badan bage si sehat mang. Kaum nereh mebilangen, perasaan senang, menter lupa kade yang diperintahken Allah. Padahal kita, Bapak Ibu, segala kade hambing yang kita nikmati adalah pemberian dari Allah. Inna a'tainakal kautsar, bahwa sesungguhnya Kami, kata Allah, memberimu nikmat yang banyak. Pate buena bere Allah banta nikmat. Si paling malot bisa kita nilai hargana tellu. Pertama, nikmat sehat. Ca? Mela sakit ngo kita nsuruh megehken ceramah Isra en. Botok mbelen, bitis kedep, kesah bage kesah singsing. Awe nggersing. Isra dah, usah Sadikin ceramah, roh ia. Roh pe ia karunong atete, tah mutah daroh ngo ia. Kerna bere Tuhan sehat, nikmat. Yang kedua, nikmat yang malot bisa lot nilaina, akal bisa mepikeh. Lot ngo dah akal, tapi oda bisa mepikeh, gumbu. Lot ngo bagi, kade pe oda itohna. Mula bahasa kampung, gila. Enda. Insa salah satu yang malot wajib puasa, malot wajib fidyah, malot wajib qada, en mo kak gila. Di puasen ise tama pere kade pe oda wajib, usahaken gila puasen. Kune, lot rencana oda puasa puasen? Ha? Lot? Nda perlu kusampaikan, enem sebab boleh berbuka puasa di bulan Ramadan. Enem. Selain pada yang enem, oda jadi berbuka puasa di siang hari bulan Ramadan. Tapi mella lot salah satu si enem, maka jadi dosah puasa mahar bulan puasa. Pertama, perempuan yang haid, nifas, wiladah. Hukumnya haram puasa, tapi wajib qada. Ngo paham, ibu-ibu? Haid, nifas, wiladah, haram puasa, tapi wajib qada. Dan yang kedua, ibu-ibu, bapak-bapak lansia, lanjut usia, oda mampu puasa, mella pe puasa lemah, maka jadi dosah puasa, tapi wajib fidyah. Wajib. Dan ketellu, kalak sakit, doli atau deberu, muna puasa mak tahan, jadi dosah puasa, tapi wajib qada. Oda wajib fidyah ida, mella kak sakit, tapi wajib qada. Meninggal nu ia sangap oda deng, maaf kata, habis bulan Ramadan. Etong piga wari ia sakit bulan Ramadan. Maka bayar fidyahna. Oda qada-qadan oleh ahli waris. Dan yang keempat, kalak musafir, 90 kilometer paling dennoh. Lebih kurang da nai Sidikalang atau lebih. Oda mampu ia puasa, jadi ia mangan mahar bulan puasa. Tah belanja agakna untuk pakenna, tah belanja agakna untuk jualenna. Oda mampu puasa mahar bulan Ramadan, boleh berbuka, tapi wajib qada. Dan yang kelima, kelima apa keenem? Keenem, orang gila. Orang gila kade pe oda wajib. Nah, ini mesti kita kataken dai. Oda lot akalna. Idi oda lot wajib fidyah, oda lot wajib qada, kade pe oda wajib. Baru yang ketujuh, Bapak Ibu, yang keenam ya, keenam. Keenam, ibu-ibu menyusui anak. Mella ia puasa oda puas anakna menyusu. Oda puas anakna, maka boleh ibu-ibu berbuka puasa. Asa puas nai nggeut anakna menyusu. Tapi wajib qada, wajib fidyah. Dua utangna, dua. Umpamana tokorken pe air ASI, susu ibu si tokor-tokor ni oda mi anak nen. Ia harus susu umakna. Tapi mella puasa umakna oda ia puas. Kerna oda lot, maaf kata, lae susuna. Jadi merbuka umak nen, asa puas nai nggeut anakna menyusu, tapi wajib qada, wajib fidyah. Nah, kemudian perlu kita sampaiken kerna puasa mak ne ndekkah, wajib menahan diri sama seperti orang yang berpuasa. Tapi wajib qada, wajib kifarat. Arti kifarat tulus umat Islam yang ditokoh kalak menjadi hamba. Tokoh ia balik dimerdekaken. Kerna di Indonesia oda lot hamba, maka yang kedua arti kifarat, saumu syahraini mutatabi'aini. Puasa dua bulan berturut-turut. Oda mang mampu, maka memberi makan 60 orang fakir miskin dalam satu hari. Dengan lauk paukna, tiap-tiap fakir miskin 60 kalak, bere nakan ia sada wari tellu kali, jengkas, luhur, sibon. Gara-gara lot kalak mahar di bulan Ramadan, melakukan adat suami istri di bulan Ramadan, maka wajib menahan diri sama seperti orang puasa dan wajib kifarat. Nah, maka hati-hati, Bapak Ibu. Beda fidyah, beda kifarat. Nah. Enda yang lain daripada enda wajib puasa. Nah, dah, puasa, Bapak Ibu. Hukumna wajib. Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Wajib. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Sama seperti yang pernah diwajibkan kepada umat sebelum kamu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Wajib. Nah, nikmat yang ketiga yang paling malot lot nilaina bisa kita bayar, nikmat nggelluh. Nah, enda betelu nikmat. Nikmat sehat, nikmat akal, bisa mepikir, nikmat hidup. Tengah dang nggelluh en, Bapak Ibu, ulang lupa memperbanyak amal ibadah. Kerna muna malot lot ibadah. Hadis Rasulullah bersabda, "Man dakhala fi quburihi bila amalin, kama dakhala fil bahri bila safanin." Orang yang tidak ada amal ibadah di alam dunia sama seperti orang yang masuk ke dalam laut tanpa pelampung di kala masuk ke dalam kubur. Orang yang tanpa pelampung masuk ke laut, begitulah perasaan kalak yang malot lot amal ibadah masa alam dunia masuk ke dalam kubur. Ini kira-kira bayangenna. Maka oleh kerna ini harus kita memperkuat amal. Salah satu memperkuat amal, enda, pebersih ate. Ulang lot mengges ate. Usahaken nggelluh en ituk poda mencek ateta. Ulangken mi kalak, mi dirita poda. Ulangken mi kalak, mi dirita poda mencek ateta agakna. Enda oda no. Enggo mi kalak mencek atena, mi dirina pe mencek mang atena. Nah, ate ko badan, akap bak muhendi, leja akap ko, toh ko mate nina no, toh mo mate. Nah, bebo. Lagi beli hambing, enggo mo, kona mo badan, nikmat mo, ninta. Padahal masa anak lagan dah, bak tentun tela ko, ko ninta. Kona Bapak Ibu, babah ten doa dah, kade hambing sikataken i doa. En pantang cituk kade sudah ngen, sudah mo. Pantang cituk kade payah nen. Nam. Ya. Nam mo, nam. Kona doata nam. Agi dokken hambing, ce, nikmat nen katu. Padahal bagas, ce, utang dom bagahen bade buena. Enggo la ko megang tongkat mebagah. Lah, kate. Tapi bagas ate nikmat mo, ninta. Kira-kira bisa mang begi dibahan atete? Orang kita kira begi sikak deh. Makana Bapak Ibu, kata Rasul, "Al jannatu mustaqatu li arba'atin nafira." Surga rindu bagi orang yang mengerjakan empat macam. Aduh, saki gulut, pokokna minum-minum. Ise minum-minum. Bapak Ibu dah. Surga rindu kepada orang yang melaksanakan empat, pertama, hafizul lisan. Terutama surga rindu, Bapak Ibu, kalak yang bisa jagana dilahna. Daripada kade perlu kita jaga dilahta, Bapak Ibu? Daripada menyakiti hati orang lain. Ini mo usahaken Bapak Ibu, kune akal babah ten enggo keca mecerok ulang sakit ate kalak. Yang kadang-kadang malot pantang lot kade tokor kalak, hali tegongken oda medakan. Tulus bekas kalak si bekas menokor tah kade ndai. Kade mang ndai be, ha becak ndai be, ngapo mo kidah ndai. Kade poda, ulang ko lolo, en kidah ngo ndai mebalut. Iya. Encam mengkade tah mo kade mbah kalak dah. Gongken nam hali nani, gongken burina berasna gagal mo nencokkenna bak kosmos i. Tulusna mo lebe, itengenna mo dike mo, dike be engko. Ko mo si dasa sapo ndai le. Ade, ya kokas kidah be. Duh, enca kokas keca. Ya kalak si menokor, kalak tabo akapna, ya no mukupen no lah. En Silatong en no, da lot kalak begigi dah. Usil, urusen kalak. Sibuk mengurus kalak. Sementara urusenna, oda lot urusna. Nda Bapak Ibu, hati-hati. Mula kalak i, gelarna mo kalak. Ia mo urusna i. Kita urus alikta. Baik sangka kita, bang merutang ia, bang minjam, pokokna baik sangka rajekina be. Tuju no gia ia simbar bak kita, rajekimu be alhamdulillah. Tandigan aku sekel be, bere aku giak sebungkus. Eno da, pantang medalan kalak mo ndalan baru, oh, merutang ini nano ia. Macam merutang keca. Kita merutang pe oda bisa. Ia bisa menggiak, percaya kak bana. Lagi, selamat dah we. Dapet ko manggil mbaru, aku dudukken tandigan. Mak senang ate, mendarat kita, oda lot imbangna, imbangina kita idah. Tapi mula merutang ngo ninta, mate ko nina. Jadi oleh kerna ini, Bapak Ibu, usahakan lidah kita bisa bermanfaat. Menggune bagas ate, cerok giak mende. Mengkulen mang du. Bagas-bagas ate tem kade, mi dak mengkulen kade. Tapi kita loken kita mengkulen mang kam, senang atena idah. Kadang-kadang mula kita sureng, mak kam singgah. Kita kataken bana, mak kam singgah ngo, mendokken dosa kam singgah. Tapi bagas atena senang ate kena arah kena singgah. Padahal mak kam singgah ngo. Senang atena. Kalak yang akibat cerokta senang atena banta, Allah menjanjiken, kata Rasulullah, "Man adkhala sururi fi qalbil mu'minin khairu min ibadati sittina sanat." Siapa orang yang bisa menggembirakan hati sesama orang beriman, itu lebih baik daripada beribadah selama 60 tahun. Mula bisa kita usahaken senang ate kaumta banta gegara cakapta, sama seperti ibadah selama 60 tahun. Paham, Ibu-ibu? Bapak-bapak, usahaken senang ate kaumta, babah tau dang rugi. En kadang-kadang deba enggo rugi bak panganenna. Moyang deng ate deba bana. Gegara kade? Kerna gegara pemerekna ndai, anak deba metangisen. Enggo kita ito anakna pitu, berek nola lepat dua. Kai megang kami dah pukak, dokken mi umakmu nanda, enda mi kene. Ya. Enggo lepat dua keca min, kabarken deng mi umakna. Anak pitu, si lima en kinan poda, keberaten mo ia oda kinan. Akhirna tepakkenna piring si melepat ndai, lepat capak, kak en merubat. Tangis, begi tangis, roh mo umakna, kune ke asa tangis pauka. Ade ndai tua berekna lepat dua keca, i pe kabarkenna bamu. Aku dak kinan, kutepak lo si tuan. Aku pe mberni kakap kade mak, enggo keca mberni kakap, lepat mak kupangan, enggo deng kakap mberni, kutenju mo ia. Merubat gara-gara pemerek. Mula begi ngo, Bapak Ibu, rencana lako merek mi imbang sembalang, ulang berek. Kerna gegara pemerekta kalak meru. Agi kune nung carana, Bapak Ibu, mula seandaina asa senang ate kaumta i dengan pemerekta i? Usahaken mak giak kalak en besuh, kinan giak ia tersada. Maka sebelum kita bereken, etong lebih anakna. Piga dako anak tuamu, Juli? Pitu. Tuamu ndi? Ndi. Berarti waluh. Tuamu duburu ndi mang? Ndi. Siwah. Bain siwah. Mende susun, pinggan belang bain. Asa teridah mang mbue pemerek. Kepe tersadang keca kai. Jadi idi paling tidak. Mula si mendena no, tengah belek beras giak bereken mi kak i, mula enggo mi ia siwah. Balut lepat i tengah belek beras, taruh ko ban merayan. Senang dah atena i. Motong manuk kenan megang, bereken ulang no dua gelat no. Paling madam mang, ya, agak serap manuk. Jadi, setiap senang ate imbangta banta, Allah akan menjanjikan sama seperti ibadah selama 60 tahun. Paham, Ibu-ibu? Pernah mang kita taruhi bang sembalang? Oda? Ya, ue nong. Oke. Deba jujur suno. Enda nan taruhi, megang en, megang. Panganen sibah bergeng ngo keca dah, Bapak Ibu. Sibah dike keca panganen? Sibah bergeng. Lewatina keca bergeng, bangkune rasa panganen i, oda ne meguna. Bangkune rasa panganen enggo keca lewatina bergeng, oda ne meguna. Maka oleh kerna idi, Bapak Ibu, cari kesenangen ate kaumta, walaupun dengan kata-kata. Perlu jaga dilah, khusus di bulan puasa en. Kerna kata hadis Rasul, salah satu menghilangkan pahala puasa dengan berdusta dan mencaci maki. Hilang pahala puasa. Nabi mengatakan, "Kam min saimin laisa min siyamihi illa jau'in wal atasi." Banyak orang berpuasa tidak dibalas dengan pahala, hanya dibalas dengan lapar dan dahaga. Melehe bak muas keca pahalana. Lako lah kam kakap sada wari en puasa en, melehena mak tanggung. Muasna pe lako luar biasa. Imo keca pahalana. Hanya gara-gara berdusta dan mencaci maki, Bapak Ibu. Maka ulang norok mencarut-carut. Oda norok pejampok. Pantang kusoken deba acem. Anggo la acemmu be, oda ne lot. Padahal lot deng serap nai. Habis pahala puasa. Agi kataken lot dah kuacemku, dua wari kupido, tading serap nai, pido ko begenden, oda kuberek. Jelas. I pe bamu gula, gula lot di hapo. Jadi lot rajikinan gula pe jadi nina, berek agak tengah kilo. Asal ulang jam. Ya kira Bapak Ibu, bisa mang kita ulang jampok. Ulang kira kita ramang. Terus terang hambing. Kadang-kadang roh mo bapa anak kusoken sekel kita sebungkus rukok nai, ia balik pekan nai, lot deng manggiak iba, uma puka. Oda lot, terutang no. Iya, terutang kade. Lot ngo 20.000 nai sisa, mentodokken nom terutang, medosa mbelen i dah. Agi kataken hambing lot sisa 20.000 nai, tapi oda bamen kupulungi, lako rerayanan kutokor jilbabku. Ulang kune atemu, mala merukok ko utangi rukokmu ninta. Kune kira-kira. Ulang jampok. Dan kita pe daholi mula kita kira ngo mbue kita bereken kepeng istrita lako mi pekan, ulang no balik pekan nai no kita siksik no. Sekade ndai bawang en, sekade ndai tomat en, sekade ndai siren, doh. Loh, le bapak puka. Oda mangise begi kita be ninta. Bereken kepeng 250 ngo, tenah kena rukok sepak, belum habis bana rata. Rukokna 25.000 sepak. Kepeng 150, tading 125. Kusoina mo, sekade pana bawang en sekilo, sekade pana seperempat lecina, sekade pana ikan en tokor ko nina no. Iya. Rukokmu pe enggo bamu setengah harga ndai ninta terus. Mudah-mudahan mula i Silatong en oda lot i bonen. Sudah bonen mo. Nah, Bapak Ibu, rindu surga bila kita bisa memelihara lidah. Enda amalen enda. Yang kedua, kata Rasul, rindu surga taliul Qur'an. Orang yang sering mentadarus Al-Qur'an. Dah baca Al-Qur'an en, Bapak Ibu, bulan puasa en. Mula bisa sekurang-kurangna sada kali tamat gia kita bain di Ramadan en. Sekali tamat gia. Ulang dah kita harapken rumah kita diperulangken kalak tamat. Minta maaf. Si mende rajikina mungkin lebih dari sekali tamat Al-Qur'an waktu mak deng menastas harap. Si oda lot mende rajikina, tekaken Allah Ta'ala malam pertama ia dikubur udan wari oda kalak roh. Imam kejabak bidal roh. Bacana ragad tengah ain, mangan bubur nina, mangan bubur. Ya oda dah imam enden no maksudken, tah imam dike. Bubur kidah malam pertama. Enggo malam kedua oda nemu udan, roh kalak mbue. Togoh pe kadang nari istimewa, kadang-kadang onde-onde, kadang-kadang lepat. Oda numbahna kacamatana. Aku oda kumbah nina, pate, ngin demo ketua. Tong mang imam kejabak bidal. Si oda merembah kacamata ndai, enggo ia gembah kalak mehidang, madeng siap maca, aku kupan kinalikku nina, cak magumbu i. Kalak maca ia besuh. Enggo malam ketellu mbana nemu kacamatana, kerna jarang bacana Qur'an, min ajarken no, karing dah ko baca nen, nina no, ia. Bagi oda ni tuah, belajar ngo kam, kira haleh kam. Pate, ngem tellu bon di tanoh si mulih. Oda msaut khatam Al-Qur. Maka oleh kerna idi kata Rasul, supaya rindu surga Bapak Ibu, maka baca dan tadarus Al-Qur'an. Baca. Dengan mulai malam Selasa, siap sumbayang terawih, baca terus Al-Qur'an i. Lako medem, lo sah buesu, kaga setengah juz ukum. Segen siap subuh tambah tengah juz nai. Sada wari puasa, sada juz Al-Qur'an. 30 wari puasa, 30 juz Al-Qur'an. Menjadikan rindu surga. Dan yang ketiga, rindu surga, kata Rasul, wa mut'imul ji'an. Orang yang memberi bukaan puasa waktu orang hendak berbuka puasa. Nah, kita taruhi pebukaan mi kalak lako mebuka. Ulang taruhi pebukaan enggo siap mebuka. Ende ba lot de begi, ba lot lecimun na tengah belek oda tekeri, berek mi tuamu padah ndakin pe capak ni. Yah, aku mtuana oda bangku. Tah meradung lot lebih i. Ndigan ngo kita taruhi pebukaanta, waktu lako mebuka, nda tuah, betik tuah, tah merasa mang nahan i, nda. Tapi ulang no betik si mak telap bantana, enggo kita taka kita idah mbetah bage timah, mi tuamu hambingen, oda mang cocok. Paham? Enda harus jelas da. Allah mengataken bagas Al-Qur'an, si kita bereken idi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Belum sempurna kebaikan kita, kata Allah, sebelum kita berikan apa yang kita cintai. Si syekh kita imo kita bereken. Kade misalna syekh pebukaanta? Misalna kade, benennem merah, pas lot benennem merah. Tandikena kita syekh, tantakalna, tantakalna imo bainken bak piring, imo sedekahken. Kune, lot mang rencana i, mo pate cak kune mi. Tapi begi do Allah Ta'ala. Ha? Ya, pokok mbelen mo de, ya malah. Ya, cak kune mi. Tapi begi mo Allah Ta'ala. Nina kune, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mala kahia kita belajar surah Lan Tanalu nina, ayat Lan Tanalu nina. Juz keempat i. Belum sempurna kebaikan kamu, kata Allah, sebelum engkau berikan apa yang engkau cintai. Mula tekedeh kita bereken agakta baju mi apakta atau mi umakta, tokorken mo baju apai si mbergah ateta. En bajuku cocok en, hargana 300 ribu. Ai mo mi umakku beh. Mak, aku mak en aku syekh da, mbergah ateku kellok hargana 300, dokken Al-Qur'an mak deng mende aku, mala makku berek si mbergah ateku en. Asa mende gia aku dok Allah. Bamu mo mak da. Aku beli mo kubangku si 60 i. Wah, senangna ate anak en. Mala begi anakta bang waluh. Oda rogi. Mbergahen atena mi orang tuana pada mi dirina. En kadang-kadang oda begi, idahna mi kecam orang tuana mempake baju lembaro. Maka mahal hargana ia mak tetokorna, laina mo umakna: Mak, bangku i mak, dukong, enggo kon tua nina no. Janah mak sembuh ate. Enggo no nina ntua no. Pahna enggo keja tetua kune pe jadi. Yah, kian maap kata moyang ate deba. Kian moyang ate deba. Kita en Bapak Ibu, mella oda kin maap kata ibarat sapo kuli pandak bak cet. Oda nai ketera meguna en. Tapi dicet, dipandak, mella hapo kin, dibere baju, dilagai. Jadi tetua pe ia teridah mende. Jadi mella tabi tendi enggo pe tetua, dosa ne dilagai, dosa ne maap kata baju mende, pakena pe tabi kita en simeribak-ribakna, bauna pe tabi kita en sibau macikna, sampona pe maap kata nior macik bak botol. Kaiang keca nior macik bak botol bain main sampo. Mella bage den bain suruh anak SMA kelas 2. Imo sampomu pukak adukak. Si nior macik bak botol i ninta. Kira-kira tama ia mensampoken i? Oda tama i, kerna modelna enggo lewat. Mella runi model i, pawari ne asa bagahan pemacik ngo terus nior i. Begi modelna. Jadi oleh kerna idi Bapak Ibu, lakukan pemberian kita itu kepada orang lain, apalagi orang tua, adalah pemberian yang kita berikan sesuatu yang paling kita cin-. Ndai imbang sembalang. Biasana kita motong manuk. Ulang nola maap kata tulan-tulan takal, bak tulan kerarong, bak tulan kaer-kaer, bak paha kabang, bereken mi imbang sembalang. Kira paha dadap, kira paha nehe, langsung mi banta, atena mi banta, sementara imbang sembalang, enggo paha-paha kabang, enggo tulan-tulan kerarong, ulangken mesuka tulanna mak tekikil. Yah, aku mi imbangna sembalang, bandu balik ta tuan, ningku, oda bangku, ningku. Enggo paham ibu-ibu? Bereken mo si soh ateta kellok. Apalagi nahan bukaan bulan puasa, dabo nen, betik lebe. Pilih si begahna asa mahal hargana. Enggo, malam kedua nahan, buah anggur no, dosa mbue tetengah kilo, ukum, Ustaz. Buah anggur, pebukaandu. Oda da Ustaz aku no, tah Ustaz Seleban. Weh, dokel lebih aku no, dosu. Enggo, malam ketellu lak neno anggur tah apel. Eno alot, merek nan sedekah. Mula oda pe siap mebuka, lako mebuka. Tapi, orang pe oda bisa deng pangan, perem lebe tellu ari, galuh matah ngo. Ustaz galuh matah en. Tambah deng anak ustaz ndai pate mang jahatna, tellu anakna rata anak lapar. Bella le galuh matah si kita buniken ndai pe, i pe panna nola. Sesesuhung pe oda untuk pebukaan. Paham apa, ibu-ibu? Berikan apa yang kita cin-. Dan yang keempat, surga rindu, kata Rasul. Shaumu syahri Ramadan, puasa bulan suci Ramadan. Dah, makana Bapak Ibu, mula lot hal oda bisa berpuasa, maka hargai orang berpuasa, hargai kita bapak-bapak, hargai. En pernah aku simbak maap kata kalak mengkail jehen buluh. Idahna keca takal bongkiku, aku lako mengkail, ambongkenna puntung rukokna. Maap ustad dah, maap. Ya, cemekare ko panna ningku. Ya oda aku puasa nina. Ncoda keca ko puasa, minta maap no ko bangku ningku. Begi mo be nina. Sedang mi Allah Taala oda ko minta maap ningku mang. Jadi kune pe ko nen tak tuan asa oda puasa ningku. Melehe kaka be. Ya. Sebenarna be mella puasa en ise pe melehe dah ningku. Beda ma ngo. Kune no bedana no? Tapi sentabi dah, bang tua-tua, bang ustad, bang deholi, bang deberu. Mula puasa keca nina gelahna, melehe nge. Cuma nina ia melehe. Jadi apakah enggo keca melehe oda puasa? Sementara kalau puasa wajib melehe. Maka oleh kerna idi Bapak Ibu, kite bang melehe, tahanken. Idi mo amalen. Sehingga kata Rasul, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Siapa orang yang berpuasa di siang hari bulan Ramadan, Allah ampuni dosanya, sekalipun dosanya sebanyak buih di laut, apa-apa dosa yang telah terdahulu. Mula lot dosata bege kukkup di laut si enggo lepas, puasa mahar bulan Ramadan, ampuni Allah dosa kita, bapak-bapak. Ampuni Allah dosa kita, ibu-ibu. Makana mula sibah melehe ngo, basang niat, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadzihis sanati lillah, aku puasa, ya Allah, segen melaksanaken Ramadan misalna, bang mate. Begi mo bain, bang mate. Insya Allah oda mate mula malot deng sampai ajal. Tapi mala enggo sampai ajal, oda pe puasa. Ya, kita idah ngo kalak si enggo meninggal pe piga wah kan? Oda ngo ia puasa. Ha, maka oleh kerna idi Bapak Ibu, usahaken puasa. Mula lot hal, hargai kalak puasa, kene ibu-ibu ta ketaring maap kata, ta haid maap kata, ta melahirken. Mangan ke, minum ke, tapi ulang pecidah-cidah. Mula ibarat kupi kepe, lot ngo